First of all, thank God. Jêh lah ueh ma Kôranh Nơm Nti ta ntŭk ngai, nti lah tâm măng aơ. Thank you, our special guest, Reverend Roselio, have reminded us this evening. Jêh lah ueh đŏng ma Nơm Nti tă ntŭk Greensboro, khân păng ta Winston-Salem, jêh Raleigh, Charlotte, khân păng ndrel, jêh ma măng ndrel, ta ngih Brah Charlotte. Also, thank you for all the pastor from different places like Raleigh, Greensboro, able to come and attend with us this evening. Gâp mâu geh, gâp lah hên mâu geh khâu ma khân ay. Ƀiălah nau khâu nây jêng tâm Kôranh Brah ma ăn nau rêh ma khân ay tât. We got nothing gift for you guys, but we pray that may the strength of the Lord and His wisdom be with you, upon you and your family during this holiday season. Ma lĕ rngôch phung chroh he têt ngai, hăn rƀŭn ndrel, hên ma khân ay, hăn ma ndrel tâm măng aơ. Ueh ma lĕ rngôch phung kon sau, jêh ri lĕ rngôch phung chroh he. Thank you all the churches from different places, and may the Lord be with you, protect you, bless you and your family during this season. Once again, thank you all. Lah ueh ma Kôranh Brah, lah ueh ma Thomas, ndu nau sĭt nau ăn. Nau tâm pă he sĭt yơh. Năng ai tin trong kor ai, ai nê. Thank you, Elder, and thank you for all the work encouraging. After this, don't go home yet. We have some food, some snack over here, so stay with us and have fellowship with us together. Sa hơm rŏng hơm băt ting rei. Eat until your heart content. Bi năp đŏng chi hên geh tê ndơ, Pa Nô Rong, Kôranh Nơm Nti Roselio. You come here. We have, as a Christmas season, you all know it's all about gift, and hopefully that. Bi năp đŏng, dăn Kôranh Nơm Nti, ur sai ro yơh. Bu nơm, wa hăn êng, dăn păng hăn êng ro jêh. Dăn jêh Kôranh Nơm Nti ma hih, na pa năp nê. Jêh ri Kôranh Nơm Nti, ur sai, Minh Bơvin. Ok. Năp sa Kôranh Nơm Nti Minh Bơkăn. Dăn Kôranh Nơm Nti Minh Bơchi. Kôranh Nơm Nti Minh Bơopali. Phú Tài, Sâm Mốc, An, Hên Vít. Thì mình là Kôranh Nơm Nti Hà Trang, Kôranh Nơm Nti Hên Vít Siu, Kôranh Nơm Nti Marado, Phú Uy, thì mình là một cái ổ chim. So we can all save time so everybody won't be hungry, right? Please come forward, for those whose name have been called. Thank you. I represent for Dak Nong Bunong Alliance. I want to announce all people here. Our church will do Christmas here celebration on December 25. We start at 12 o'clock. I invite all of you in here come celebrate Christmas with us on that day. Thank you. Gâp lah ueh ma lĕ rngôch phung chroh he ta, jêh ri ma nơm nti, Kôranh Nơm Nti. Rĭm nơm ăt nar Noel. Ri gâp mâu geh đŏng, kơnơ̆ng gâp ăt Noel, ri ma lĕ rngôch phung he. Gâp mbơh đŏng nar ngih Brah Bunong pe bu hên ta nây. Jêng lah 24, tâm 1 mông. Tơlah phung chroh he geh mông, ri tâm ri. Just me, Jrai, we can speak Bunong, okay? Tôi rất cảm ơn nhà thờ, hôm nay là tôi rất vui mừng khi mà tôi đến đây. Tôi rất chần chừ mà đến dự hội thánh Bunong, nhưng mà lại tôi không biết nói tiếng Bunong, nhưng chỉ tiếng English sơ sơ thôi. Tôi thích ông Resville giảng từ khi mà chúng tôi đang làm việc với chung với nhau. Tôi like Resville to speak, preach today. We want to message really, really good for me, for all the people to hear today. Thank you. Ri lah ueh ma lĕ rngôch Kôranh Nơm Nti, kăl mbơh sơm ăp ma hên, ngih Brah Ndu aơ, bai ma năm chi năp, ueh lơn, maak lơn, ri oh ndrâu he lŏ plơ̆, maak dên tâm năm ta chi năp ta. Thank you for all the pastor and please keep us in your prayers in the future that we can be more so the work of God be glorified in His name.